Hello. Hello. Wake wata? Yes, sir. Nĩ ta wa Sammy wa Mũlinge ngalĩkonĩ ngĩte na Mũsũngũ na vaa nĩ Mbaitũ na nĩ kĩlungu kya nĩ kyaũ kĩũetya ngũkũ. Nũtwandĩkĩte mavinda kauta, na ĩndĩ ndwavikĩwa ũmũnthĩ. Ĩĩ, tinena nao. Nĩ ta wa Peter. Yes. Aha, Peter wĩ ngalĩko syava? Ngalĩko sya Kangundo. Oh yes, Peter ngalĩko sya Kangundo. Thĩna wĩva mwana mwaitũ? Nĩnĩ. Nĩnookie na twana 2007. 207. 207. Ĩngĩ, katika harakati ya kũtwana ĩĩ. Tuongelee wasya vanini. Oh, wasya kidogo tu, brother. Eh? Oh, basi, twakwĩw'a nesa. Mwatwana 2007? Na ĩla namba ũtwana ĩvinda ĩna ndeto zea ĩĩ. Ĩĩ. Na twambũi sya kũsakũzea. Nethĩa ĩla nĩtaa mũthoni wa mbĩngĩ yĩ imbũi. Ayekata. Athĩnza. Aithĩnzie. Ĩla mbũi ĩthĩnzawa kana mũndũme ate. Ĩĩ. Nethĩa ĩthĩnziwe. Aha. Na ikindũ ĩla kĩtawa, ĩla ndata ĩĩ nenganawa nyũmba. Ĩĩ. Nĩasya kwake ndenda maĩkala nyũmba. Right. Ĩ vaa twambatĩte, twambatĩte vaa iemanĩ sya Kangundo. Twakomania nake vau kĩemanĩ. Asya newe mbesa ĩla nũndũ enda mbũi syĩ kwa Kangundo. Ĩĩ. Twamũnenga. Ĩvinda yĩ yakwĩtya mwĩĩtu, kenda mwĩĩtu atwawa ũnĩ ũsu. Ĩĩ. Mũtumĩa wake ndenda atumĩa kwake. Atenda atumĩa kwake. Ĩĩ. Nũlwakwa na nũlwakũtwana. Na mũũngamĩi wake. Ĩĩ. Twambatĩte ĩngĩ tũthi mũsyĩ. Asyaie, ndĩthi vaa o kahoteli ketawa Mĩongo. Twakomana na mũtumĩa vau. Right. Atũkũlya mwĩna kyaũ. Twamũnenga kĩla ndakĩtana kĩtũ na mũũngamĩi. Ĩĩ. Na yu kenda nandike nthĩnĩ wa themeni kĩũĩ. Ĩĩ, kwa tũliko thĩnanĩ yu. Yu thĩna wakwa ũla walikile nĩ ĩla natwaanie. Ĩĩ. Ĩla namba ũtwana mbĩa nĩ mambe kĩveti kĩngĩ. Nũndũ kĩ mwĩĩtu wakwa ngũne Ĩĩ. Akaũthĩnia. Aha. Mwĩĩtu oka kwitũ. Ĩĩ. Oka kwitũ, mwĩĩtu ambĩa alika nthĩnĩ wa isu ya kĩnũndũ weethĩe kwakwa nyene itheka. Ĩĩ. Na nĩ ma. Alika nthĩnĩ wa loan sya bengi. Ĩĩ. Akosa o loan syĩndũ. Akũlya etwava. Akasomethya mwana ayu. Ĩla loan yosa akaema kũĩva. Ĩĩ. Andũ ma loan makoka nyũmba. Na nũndũ nakwa, kenda makwĩva. Kata mũndũ ĩla mbesa ngwaĩva. Ĩĩ. Na kuna jingi na naandĩka mavalũa, sengi kyonthe kya. Moja na ikundi la kanewe mbesa. Ĩĩ. Na ikuma 2011. Kũla mũndũ mũka auma kwitũ. Ĩla kyaĩ nyũmba syonthe ata. Esa kũsyoka kwitũ, naandĩa syana ilĩ. Naea syana, naea syana, naea syana, naea syana. Esa kũsyoka ĩngĩ 2017. Ĩla wasyokie 2017, ndyaĩ kwĩna kũyaĩ mũndũ. Oka avunja nyũmba. Na alika nyũmba. Ĩĩ. Nĩnomba nĩ andũ maitũ. Mwĩĩtu waete andũ moo namo mooka. Kĩla mookie, ithe eetiwa mwana. Ĩĩ. Ewa mwĩĩtu waku, ti ũndosa mwĩĩtu, nũndũ mwĩĩtu eka aendaa wendo kwoo. Ithe asyo akona pa ndiũ mwene. Paatala vena nyũmba. Ĩĩ. Nathi akekala, akamanthe nyũmba nũndũ ĩ mũndũ mũnini. Ĩĩ. Thĩna wakwa tiĩ. Nĩ ũndũ wa myaka ĩyo, mbere ngonjia syana. Kana kala kanini atiwe ona katokeka pamba ya nini. Na yu ũmũnthĩ ke class 2. Na waka mwana ka waka ke class 6. Nĩ yu matukũ asu onthe natwaa. Yu natwaa naĩ. Ũla mũndũ mũka yu ambĩa kwenda kũka ĩngĩ mũsyĩ. Ĩĩ. Nyũmba ĩla yakwa na ĩnathanie yu nathoa vandũ vangĩ nata. Yo anasyokie, ndaĩ nyũmba ĩkwĩthĩa, tũsee nĩ mũnenge mbesa. Aha. Tũtwĩke nĩ tatwaanĩla katĩ. Ĩĩ. Na nyũmba ĩla namũtwaie yĩ opo. Ambĩa ũkenganĩa nginya ona athi maovisinĩ wa masilikalĩ. Ĩĩ. Ambĩa ũkenganĩa yake mendeti twakaĩmae. Nonye na ndiaka mũndũ mũkosi ekala, mara ekala Thĩka. Mara ekala Ndũnyie. Ĩĩ. Mara ekala Kayole. Ĩna kana natuma nene. Ĩĩ. Nende yu metho make manawungũkie. Aja no twaanie. Akũlwenda kyaũ? Akũlwenda kyaũ? Akasya enda mara milioni. Mara enda mara 1.5. Ĩkĩ neethĩa ĩ. Nũndũ akwĩtha kĩndũ kĩĩ anambĩa atũkomanĩa kotini. Ĩĩ. Namwĩa koti ĩsilaa makoani. Na ĩsilaa makoani tola ũguo. Ĩĩ. Kĩndũ kyaku kyonthe kya nyũmba watei ũmũnthĩ ũkĩta ũtembea. Yu wendaa kwĩka endaa ĩvika katolonĩ. Ĩvika katolonĩ mũndũ alika no kũvoya. Matukũ ala ĩkala ũkasyoka ĩngĩ wenda ũsyoka ĩngĩ akasyoka ũvo. Ĩĩ. Thĩna wakwa tiĩ. Yu thĩna nĩ tanania au ata nũndũ wa kwĩtha ĩ. Nye kĩndũ kĩu kyandikie mũthya. Ĩĩ. Kĩndũ kĩla kĩngĩ naona kyakwa natwanĩkĩnde syana. Nye natwanĩa na kuma 2011. Ĩĩ. Kuma 2019. Nye naamua ku apply divorce. Ĩĩ. Nũndũ certificate yo natwaa na yĩla naumĩte mathangũ asu nũndũ wa issue ya court. Ĩĩ. Nĩnakwata ĩ certificate ya marriage, nũyo nendaa matukũ asu onthe. Nambĩĩe ku apply kuma 2014. Ĩĩ. Nakwata natwaa kwa lawyer. Ndio ngwendaa nĩmanye. Ĩĩ. Ũnyie natwaanie wa venani. Ĩĩ. Watwaanĩte na Lucy? Natwaanĩte na Lucy. Aha. Ĩĩ. Yu mũthũkũmi wa Ngai. Ngai ya. Yu kwoou, wendaa ũmanye ũndũ yu tũkũtethangya ĩũlũ wa ndeto ii? Nyendaa ii ndeto inatie nĩsiĩtwe vau nũndũ wa kwĩtha ĩ. Maswĩka asu onthe ona ngaũnenga nũndũ wa kangilo nĩ masiĩtwa. Ĩĩ. Na kwa mĩloto no twanele kasida wa kawaida ĩla. Iso tio ngwendaa nĩmanye. Ĩĩ. Ti mũndũ wone mũtwaĩte. Aha. Mara ewosiwe mũndũ na mũnana. Ĩĩ. Nĩwathiĩkĩwa wĩa ta thana. Mara ewosiwe mũndũ ũme ũngĩ. Ĩĩ. Ĩkala vana itũ kĩveti kya pastor kweli. Pastor vau vena thĩna. Vena thĩna vu. Na yu ngũkũlye pastor ĩ. Mara kanisani. Ĩĩ. No kũkitĩa kanisani. Aya, wa kanisa weka fundraise. Ĩĩ. Mũndũ ũla ũkuĩa mbesa. Ĩĩ. Wamwatĩa mwĩa pastor mbĩie ũnenge mbesa imwe nĩkĩona. Amino ikwata iwathi. Ĩĩ. Nena mana ipo wale kile tiki kana ni mzangi. Ngũkũlye, Reverend ye. Ngũlya. Nĩ mwasyaĩte nake syana ilĩ? Ĩĩ, nĩw'e waweta syana ilĩ. Ĩĩ, ĩĩ, syana ilĩ. Eka tũũtethie ndi Reverend. Asante. Oh, yes. Mũtumĩa nĩ Reverend. Reverend, eh? Peter. Yu Peter mavĩtyo ala weekie mambee. Nĩ kwona Ngai twalyũla mũndũ athũka, ũkatwaa ilĩ ou. Peter, ĩno ataviswe nĩ mse. Ĩĩ, tivo ngwasya, yu ũmũnthĩ tũtonya kũkokewa ĩ mwĩtu wakwa nyie. Ĩĩ. Kũtavya nesa ndekũũvitha, nĩ mũkola, akaũthĩnia. Na yu ithe no kwĩthĩa o mwanangĩa. O kidogo, no. Mwanangĩa kyaũ? Ithe nĩ wosea mbesa va mĩw'ongo. Mũkawanĩ. Nĩwĩsĩ kava tũkosea mĩw'ongo nũndũ. Ĩĩ. Mwĩtu akwa ti mũseo. Ĩĩ, mwĩtu akwa nĩ mwĩsĩ. Nengeti, yaani ndiaona mũsyai honest. Ta mũsyai ũsu ũnũkũtavya o nesa akakwĩa ĩ. Lakini iwe ti mantha honest kĩveti. Mũkola. Mwana ndotithia the. Aye ndũmanthe kĩveti kĩngĩ. Kĩĩ kĩkaũthĩnia. Na yu nĩnaũtavya na ndũnew'a ĩ. Wawe, na ngwĩka ata. Reverend, mathĩna ala wethĩiwe namo ma mbeti mwasu. Wewa ae, mwana wakwa ti mũseo. Ũsu nĩ ĩthe wa mwana ũkũtavya. Nĩ ĩthe wa mwana ũnũ ũkũtavya. Kamũndũ kaa kwĩwa kaĩ sawa nye ti mwĩtu wakwa. Ĩĩ. Nye ko ngũvitha. Ndikũvitha mũndũ wa Ngai kaĩ kokũthĩnia. Ĩ, mũndũ wa Ngai kaa kakaũthĩnia. Kwĩwa kaĩ sawa. Yu nĩ tatwa kũelesya yu. Ĩ, nĩ tatwa kũelesya. Ĩ. Mũndũ kaa nĩ kakomaw'a mũno. Ĩ. Na tondũ nĩ kakomaw'a, nye ndiendaa kũvitha. Nye ndiona mwĩtonya. Mantha kĩveti kĩngĩ. Lakini tondũ no wasukuma ĩ, tũikomanie ka mĩw'ongo ĩ. Ĩ. Ũnengo kĩla wĩ nakyo. Ĩ, kĩla mũkie nakyo na mũngami. Ĩ, ndikwenda andũ kwakwa ĩ. Aha. Ĩ, tika, ĩthe ndendaa ĩ. Kwĩsa ũtwĩka kwĩ atumĩa mombanĩie kwake, maya kĩndũ. Yaani ndendaa kĩndũ na mwĩtu. Ĩ, ĩ. Mũndũ no mwĩsĩ. Ĩ. Ko ve mũndũ ũtesĩ syana syake. Yuko, mchungaji ndo kulia ke ata. For one. Vevwika. Mwana nĩ right, syana syĩna right ya ũsomethw'a mũndũ wakwa. Na ndikwasya For your information. Peter Na nĩ mwĩvwa ngwe na madam ona no kũtamũthi. Peter ĩ. Inywe. Peter, aya, Peter nĩ mũthũkũmi wa Ngai. Aya. Nĩ wĩsĩ nesa ki, mwamina kũkwatanĩw'a ĩkanisanĩ. Yes. Ona kĩveti kĩkatw'ĩka, ũkethĩa kĩũsembete ta ngalĩ sya mĩra. Ĩ. Andũ ũndũ wĩsa kwasya ndũũjenda na nũtwana ĩ. Ndatwanie. Ah, ko ndwavĩtisye. No atwanie Peter. Timo makosa. Ĩ. Ko ilo twana. Lakini ona kwa nũmbĩai. Etelo mwakwe. Ĩ. Kono ekie makosa twana. Ĩ, kĩndũ cha mbee. No voyie kĩveti kĩkwe. Biblically. Ĩ, biblically. No voyie kĩveti kĩkwe. Ĩ, mavĩtu angĩ mekawa nĩ pastor na nyina nondo. Ĩ, mavĩtu angĩ mekawa nĩ pastor. Yes. Nĩ kũlwa kana ve thayũ wa ndunianĩ wĩtawa mapenzi kĩveti kyendaa ikwa no lũno ichetelo ikwata ũyĩkalia nthĩ. Aha. Yaani kĩveti katanĩthua. Ĩ, kĩkewa Chum daddy. Ĩ, yue Chum daddy. Yue kambivilia. Right. Iveti sya pasta saa ingĩ, na ti onthe. Ve mapasta mesĩ mapenzi. Iveti sya mapasta saa ingĩ Endelea. nĩ mboeka. Aha. Ĩ, nĩ mboeka. Ũkethĩa mũithi mũno mwamba ũmwe twambe kũsoma Kũtũngĩlwa kwa Mĩao. Yu ũkĩte vau ũninĩte, yes, ũninĩtie makoti na kwanienda mũzee ũnũthakathanja na kũmbĩkania mĩkĩnĩkĩ mĩthũku ya mapenzi. We yu vandũ va ũmbĩkania ũndũ naelekania ũkie vaa waetwa pasta mũsyĩ. Yes. Yu walika vaya ndũtwĩke mũme amo. Tikambĩ yomboekea va mũsimana. Ĩ. Aya, sya, aya. Ũkesethĩa nũkua pastor kũtile kĩlũ kya wana katito. Ĩ. Mwenyenyo, mwenyenyo. Na ningĩ na wathi ũsu ti wa Satani. Kũtavya ũmũnthĩ kwĩ mwenyenyo. Mwenyenyo, mwenyenyo. Yu mathĩna amwe nĩ makwataa andũ ala ti ma Ngai. Nye nĩ mũtangĩĩe mũno. Na nĩ waveva. No, Sami, kwani issue nĩ adventures. Ũkethĩa yu nĩwekala waveva. Aha. Nĩwailĩte ũmanya kĩveti nĩkyendaa mũndũ waveva kũya nza. Aha. Na wavika vaa mũsyĩ wĩthĩa no ũkĩkwata ũkakulumani ũu. Ũkethĩa ona kyo nĩkyew'a nĩkyatwaiwe. Ayai. Mavesi ati maramantha. Koyuti, gothibugite in the name of Jesus. Ngumye. Ĩkala nesa in the name of Jesus. Koina. Hakama in the name of Jesus. Pinduka in the name of Jesus. Ona kuviruka kwenda. Lambi. Ũsu no mwe ũkĩte in the name of Jesus. You would rather be. Yeah, yeah, yeah. Metwa mathĩna after mathĩna. Right. Na nasya ũmũnthĩ, andũ ala atangie na ala ti ma Ngai. Right. Ve mathĩna matũkwataa ta andũ. Nĩona amwe mangũlĩtye vakwa mũtangi. Yes. Nditangĩtwe mũno. Kumumbo sana. Sawa. Tete Otangio. Yeah. Aliye na mwana ana ushuhuda. Hallelujah. Aliye na mwana. Mimi nina wawili. Niko na ushuhuda. Si aliye na mama. Si aliye na wamama. Si aliye na wamama. Good. Ana ushuhuda. Si wamama. Aya. Ni mwana. Yue. Yes. Mũsũngũ. Kĩndũ kĩmwe andũ maleaa kũmanya nĩ kana Mbivilia yĩkũlya mũkoovanĩw'a ĩsyoki yĩmwe ata na ala mate ma mũĩkĩĩo ũmwe nenyu. Ndũtonya kwovanĩw'a ĩsyoki yĩmwe na mũndũ ũkwona kavua katalĩ kangi. Kamũndũ keũvenavenia ona ke praise and worship ũkethĩa keveni ũkona naĩ yavĩte kakima ũkũta. Nĩngũka judge. Mũvenavenelio. Nĩngũka judge nye. Nye nĩngũka judge. Ona ndiũka judge, ti nye Ngai. Nĩnakona kome na venio kũmũkũmũ, lakini kamie nĩkatangie. Na nakasisya ngona kena quality sya kĩla nendaa, kĩtimba kĩseo, maũ malũmu, makĩkĩte kĩ mali nesa. Ũkethĩa wĩ sawasawa. Ũkethĩa kaĩ kweli. Kakongelwa Holy Spirit. Bas. Yu kĩtimba nĩ kya Ngai, maũ nĩ ma Ngai. Syĩndũ isu syonthe waweta. Nĩko tũmbĩe mali. Syĩndũ isu syonthe, yes, waweta ko nĩ sya Ngai. Amali nĩ ya Ngai. Yes. Ona akuĩ o wa Ngai. Na yu kũve na venio kuĩ. Ndũke nĩko wengĩ mathĩnĩ ka Satani. Ndiakwĩa ĩ. Yu wakethĩa ũkakwetwa kĩtimba nĩ mũndũ wa nduthi. Choir master. Ĩ, nĩ mũndũ wa nduthi na choir master. Na wewe vatha ndwene kana ĩkakwetwe. Yu ndiendaa ũkwĩa atĩ kethũkĩo vaa kwaku nũndũ katũ wake kathũku na yu wataviwe nĩ ĩthe ĩ. Aka kakwa ĩ, ke vata na andũ ma kũya Mombasa. Yeah. Kũya Mombasa wala tũnaise. Ona keveta wala metwa Mikindani. Ala maumĩte Akindani. Na ayo maketwa Mikindani. Ke vata na andũ ma Mombasa asu ma kũya vau Mikindani. Right. Yu, nyine nao kũtavya nesa. Ĩthe wa mwana nĩ wa kũtavya mwana nĩ mũthũku. No ũndũ ũmwe na mũndũ, mwĩĩtu wa chumwa wa veva winĩ ya. Ũyona mũndũ mũthengi, mũndũ mũnyuya vangi, no ivanga ingatangĩwa nĩ mũvoye, ndiendaa, yeah, kũtavya ĩ. Lambish. Yeah. Takataka. Sami. Matuta. Saulo, Saulo, Saulo. Ndienda ũkũtavya ĩ. Kĩtumi nĩ kyaũ? Saulo kũnthĩnia. Mũtwaano ti rehabilitation center. Ni sawa. You cannot change, but Sami, person in marriage. Don't we take ladies from clubs and we make them become good wives? Maya make. How? How? Ngũlye ngũtavya, ngakũtalĩla. Ngakũtavya ngania osetwe kilabu na tũnena ũmũnthĩ ongamie mũsyĩ wake mana wa miaka 20. For information. Nye nenda ũkũtavya. Kũyu asu mendu ma kanisani nĩmo matasenza. Nenda ũkũtavya. Yeah. Nenda ũkũtavya. Ĩla tũũneenea kilabu, tũikwasya andũ ala matesa ilabu nĩ athũku. No. Nĩ asya atĩ. Tiwo kwa ti rehabilitation center. Nĩ sawa sawa. Ti rehabilitation. Mũndũ ũnĩ wasenzisye na ongamia mũsyĩ. Mũndũ wa ĩtũng'ĩko inange na oka asenzia na ongamia mũsyĩ. Ĩtũngĩ mbumye. For your information. Matũngĩ maivĩndũka. Ai. Mbonia thimo. Ai. Ũkwĩ mũsũngũ ĩ. Yeah. Kũta kĩlavu nĩ kĩvathũkany'o. Right. Kũta kĩlavu nĩ mũndũ ũnũthũkũmĩa vaa, ve amwe mathũkũmĩaa thĩna. Na ve angĩ mathũkũmĩaa, ũma ũmetewa thĩna. Ve amwe, ai, wĩte ya maũ thĩna, ata wĩta maũ ata kasia. Yeah.